ምን ተለቪዝዮን ኤርትርያ ሰላመቼ ዲብ ቀድም፣ እግል እለ ሰዓት እለ ዱልያም ለህሌነ አኽባር ቀበት ዐድ ወኻርጅ እግል ቀድም እኩምቱ። ከእት ሰልፍ ለዐባይ አርእስ ለአኽባር። እት መርከዝ ኩልኩል አዴበራ ክልኦት ሙዋጥኒን እብ ኮሮና ቫይረስ ጸበጠው። ዲብ አቅሊም ጋሽ በርካ ለገብእ ወራታት ሐርስ ምን ሐላይል ለሬመ እግል ልግባእ መትፋቀዲ ትቀደመ። ስካን ደዋይሕ ጎሎ ምዴርየት ሰንዓፈ ኬዋ ሰርገለው። ትርክ ሊካ እትሓድ ኤውሮጳ ትትጋረፍ ህሌት። እትሓድ ኤውሮጳ ፍገሪት ሕርያን ቤላሩስ ነክረዩ። ኢራን እብ መቅደረት ኖሳ ሐዲስ ሚሳኤል ጠወረት። ዲብ ተፋሲል ለአኽባር እግል ንትዓዴ። እት መራክዝ ኩልኩል አዴበራ አቅሊም ጋሽ በርካ፣ እበ ለገብአ ፈሐስ ክልኦት ሙዋጥኒን እብ ኮሮና ቫይረስ ጽቡጣም ጸንሐው። እሎም ክልኦት ነፈር ዲብ ሐልፈ ሳምኖታት እብ ገበይ ጥልቅት ምን ሱዳን ለአቅበለው ቶም። ልክነ ዲብ እንቱ ለቫይረስ እንደ ጸንሐቶም፣ ዲብ አቅሊም ጋሽ በርካ ዲብ በህላ እስብዳልያት ለትትሐዘ መራዓየት ገብእ እግሎም ለጸንሐት 13 ሙዋጥኒን እንደ ሐየው፣ አስክ አብያቶም ሱርሓም ህለው። እብ አሳስ እሊ፣ ዲብ ኤርትርያ እብ ዓመት እብ ኮሮና ቫይረስ ለትጸበጠው ሙዋጥኒን አስክ ዮም 300 ወባጽሕ ሀላ፣ 274 ምን እሎም እበ ለገብአት እግሎም መራዓየት እንደ ሐየው፣ ምን እስብዳልያት ልሳርሖ ዲብ ህለው፣ 32 ዲብ እስብዳልያት ህለው። ውዛረት ዓፍየት፣ 20 ኦገስት ሰነት 2020። እት አቅሊም ጋሽ በርካ አግዳም መሓዛት ዐባይ ለገብእ ዐማር ጀራዲን አግደ ሰበብ፣ ዲብ ወክድ ከረም ቅዝር ለመጽእ መትገላይ ትርበት ወደማር ጀራዲን ሰበት ቱ። ሐረስቶት እሊ እት ሕሳብ እንደ አተው፣ ምን ጫድቅ መሓዛት ዐባይ እንደ ሬመው ወራታቶም እግል ልሰርግሎ ወለመድ ሸትል ዕጨይ እግል ለሀለ እግሎም ፈርዕ ውዛረት ሐርስ ትላካ። ዝያድ ሐብሬ ምን ዓሻ ዑስማን። እት አቅሊም ጋሽ በርካ፣ ዲብ አግዳም መሓዛት ዐባይ ለገብእ ዐማር ጀራዲን አግደ ሰበብ፣ እት ወክድ ከረም ቅዝር ለመጽእ መትገላይ ትርበት ወደማር ጀራዲን ሰበት ቱ። ሐረስቶት እሊ ዲብ ሕሳብ እንደ አተው፣ ምን ጫድቅ መሓዛት ዐባይ እንደ ሬመው ወራታቶም እግል ልሰርግሎ ወለመድ ሸትል ዕጨይ እግል ለሀለ እግሎም ፈርዕ ውዛረት ሐርስ ላካ። እተ ፈርዕ መስኡል ውሕደት ዐማር ሐምለ ወፈዋክህ አሰይድ ሙሉጌታ ሐጎስ እግል ኤሪና ዲብ ሀበየ ሐብሬ፣ እብ ደረጀት አቅሊም እግል ዐማር ሐምለ ወፈዋክህ ምነ ተሀየበ 10,000 ሄክታር ለአበዝሕ፣ ዲብ አግዳም ሕሊል ጋሽ በርካ፣ ሴቲት ክም ሀላ፣ መብዝሑ ህዬ እት ሻፍግ ወክድ እተይ ለልሀይብ ወመትሸርሻር ትርበት ለኢልክህል ሐምሌ ሌጠ ሰበት ቱ፣ ረይ ብቆት ክምሰል ገብእ ሸርሐ። አሰይድ ሙሉጌታ እንደ አትላ፣ ዲብ ዐማር ረይ ለአሻቁ ሐረስቶት ለአቅሊም ምን ቅሩብ እምበል ተዐብ ማይ እግል ልርከቦ እበ ልብል ሀደፍ፣ ዲብ አግዳም ሕሊል ለዐለ መትሸርሻር ትርበት ለከርዕ ዕጨይ ሰበት ባትኮ፣ እሊ ህዬ ዲብ ከረም ቅዝር ደማር ጀራዲን ወመትገላይ ትርበት ክምሰል ሰብብ አብርሃ። ዐማር ሐምለ ወፈዋክህ ምን አግዳም መሓዛት እግል ሊሪም፣ ሐረስቶት ህዬ ዲብ አግዳም ለመሓዛት ክም ከረ ማንጉስ ለመስል ዕጨይ ዐባዪ ወዕጨይ ፍረ ሐዲስ እንዴ ሸትለው፣ ለሓለት እግል ልበድሎ እግል ልክደሞ ለአትፋቀደ አሰይድ ሙሉጌታ፣ ለገብእ ወራታት ሸትል እግሉ ለገብእ ዕጨይ እግል ልዳለ ክምቱ ሸርሐ። ዲበ ሐልፈ አያም ዲብለ ትፈናተ ድዋራት አቅሊም ጋሽ በርካ ለዘልመ ዝላም ትርድት ለአሰበበቱ ውሓይዝ፣ እት ምዴርየት ድጌ ዝያድ 200 ሄክታር፣ ዲብ ምዴርየት ሻምበቆ ዝያድ 120 ሄክታር፣ እት ምዴርየት ጋሽ ለዐል 75 ሄክታር፣ እት ምዴርየት አቅርደት ህዬ ዝያድ 140 ሄክታር ዲብ አግዳም መሓዛት ለዐለ ጀራዲን ወአጽባጡ እተ ክምሰልሁመ ዐፍሹ ክምሰል ደመረ ወካይል ኤሪና ለከስሶም መካትብ እንዴ ዘክረው ሐበረው። እት ምዴርየት ሰንዓፈ ስካን እዳረት ደዋይሕ ጎሎ፣ እት ሽቄት አክረት ወአሸርዓት ወአስነዮት እብ ውሒዝ ለከርበ ኸጥ መዋሰላት ለረከዘ ኬወ ሰርገለው። እት መትነዛም መዕያ ወመሻረከት ቅዋት ድፋዕ ልትሰርገል ለሀለ ሽቁል አስነዮት ምን ሰንዓፈ ስገሎ ለተአተ ገበይ ረድምየት እግል ትፍያሕ ወትጥፋሕ ለትከደም ሀላ። ሙሽተርከት ዲበ ሀበው ረአይ፣ አስነዮት ለገበይ ምነ እት አምዕላይ መናበረቶም ለባተ መርሀዮ፣ ዲብ ዐቦት ለደገጊት ዶር ሰኒ ሰበት በ፣ እበት ደቀበ መትነዛም ክምሰል ለአተላልወ አከደው። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ሙዴርያት አፍዓበት ወሸዕብ እት ሕፍዘት ማይ ወትርበት እተ ክምሰልሁመ አስነዮት እብ ውሒዝ ለከርበ ብንየት ተሕትየት ኬዋ ልሰርገል ሀላ። እብ አሳስ እሊ፣ ዲበ ሙዴርየት አፍዓበት ሽቅየት ወአስነዮት አክረት ወአሽርዓት ወጀሪፋት እተ ክምሰልሁመ አስነዮት ክጡጥ መዋሰላት ለከምክም ወራታት ልሰርገል ክምሰል ሀለ ወኪል ኤሪና እተ ሙዴርየት ሸዕብ ሄኒ፣ ስካን እዳረት ደዋይሕ ቅብለት ወግብለት መንሸብ፣ ምን ዮም 10 ኦገስት እንደ አንበተው እለ መስል ሽቅል ሰርግሎ ክምሰል ህለው ተአመረ። እግል ረዘቆት ሰንዱቅ መዳፍዐት ኮቪድ-19 መራዕየት ውላድ ሸዋዳእ ናይ ማል ተበሩዓት ክምሰል ገብአ፣ ምን ውዛረት ዓፍየት ወውዛረት ዐመል ወራዕየት እጅትማዕየት ለበጽሐተን ሐብር ተአፍህም። ተፋሲሉ ምን መሐመድ ጅምዕ መሐመድ ዑመር። እግል ረዘቆ ሰንዱቅ መዳፍዐት ኮቪድ-19 ወመራዕየት ውላድ ሸዋዳእ ናይ ማል ተበረዓት ክምሰል ገአ ምን ውዛረት ዓፍየት ወውዛረት ዐመል ወራዕየት እጅትማዕየት ለበጽሐተን ሐብሬ አፍሀመት። ለሐብሬ ኤሪትሪን ስካን ኡጋንዳ ዲብ ካልአይት ደርበት ተበረዓት እግል መዳፍዐት ኮቪድ-19 በህለት ኮሮና ቫይረስ 10,000 ዶላር እንዴ ትበረዐው በዓመት ተበረዓቶም ዲብ 227,127 ዶላር ወቀላ። ሕድበ ሸቢ እዳረት ወዲኢሎ ምዴርየት ሽዕብ 10,466 ናቅፋ፣ መሕበር በኢለ ማርያም ቅዱስ ገርጊስ ውላድ ዐዲ መንጎቲ ስካን አስመራ 5,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ፓን አፍሪካ ትሬዲን 5,000 ናቅፋ፣ ሙደረሲን ረውደት ዕዳጋ ዐርቢ 4,378 ናቅፋ፣ መአሰሰት ተረብ ወተስጂር ተለፍዝዮናት ወ ዚቤ 3,000 ናቅፋ፣ መሕበር ቅዱስ ሚካኤል ዓራቶ ምዴርየት ደቀምሐረ ስካን አስመራ 2,000 ናቅፋ፣ መሕበር ተዓውን ቅድስት ማርያም መነክሰይቶ 1,500 ናቅፋ፣ እተ ክምስሌሁመ መአሰሰት ደሀብ ወወርቅ አልማዝ ተስፋ ገብርኤል 1,500 ናቅፋ ዲብ ሕሳብ ባንካት ወጠንየት አተው። እምበሊ መአሰሰት አለን ፈርኒቸር፣ መሕበር ተዓውን ባለእዝጌር፣ ዐዲ ሀርፊ፣ ዐዲ ፍኘዕ፣ ዱካን ተክለማርያም በርሄ፣ ቡቴክ ሐይለአብ ተስፋይ፣ መአሰሰት ዝቤ አስእኖታት ፍስሐ ዮሐንስ፣ ሐው ስፔር ፓርትስ ወመአሰሰት ዝቤ አስእኖታት ደባስ ገብረትንሳኤ ክል ምኖም ከ1,000 ናቅፋ ሀበው። እብ ብዕድ ጀሀት፣ አሰይድ ረዘነ ጸጋይ ለልትበህል መዋጥን ምን ዝቤ ዕርድ አልቦ ቀልሲ ለልብል ክታብ ለአትረከበ 32,000 ናቅፋ እግል ራዕዮት ውላድ ሸሃዳ ክምሰል ትበረዐዩ ውዛረት ዐመል ወራዕዮት እጅትማዕየት ሐበረት። ሐይሳም መጣብለትና ሐቆለ መትዐደይት ዲብ አኽባር ካርጅ እግል ለንትዐደይ ቱ። ትርክ ዲብ እንክር ምፍጋር ጸሓይ ምግባይ በሐር ትወዲ ለህሌት ወራታት ተዕዲን ጋዝ ጠቢዐት እግል ተአብጥሩ፣ ምን እትሓድ ኤውሮጳ ለትቀደመ ዲበ ሊካ ነክረት። እትሓድ ኤውሮጳ ለወራታት ለተዕዲን ተባካት መሻክል አምን እግል ልሰብብ ክምሰል ቱ እንዴ ሐበረ፣ ትርክ ሐቆ ኢበጥረት ምኑ ምስዳር እግል ባይ በሐር ስያደተ ክምሰልቱ እንዳ ሐበረት፣ መትነፈዓይት አርዛቅ እግል ትግበእ ለከርዐ ክም አለቡ፣ ዲብ ዮም 19 ኦገስት አትአመረት። ትርክ እበ ቀድየት እብ ፍንቲት ምስል ዩናን ዲብ መትዐካረር አትየት ክምሰል ህሌት ዲብ ልትአመር፣ ለሓለት ዲብ መደት ሐጫር ሐል ሰላም ሐቆ ኢረክበት፣ ሓለት ምፍጋር ጸሓይ ምግባይ በሐር ገበይ ብዕደት እግል ኢትትጽበጥ መሐልሊን ፈርሀቶም ሸርሖ ሀለው። ወራታት ትርክ ግምሽ ክምሰል ኢተአተቅብል ሸርሐት ፈረንሰ፣ ዲብ ሐልፈ ወክድ ቅሩብ ምስል ዩናን ተድሪብ ሕበር ቅዋት በሐር ክምሰል ወዴት ተቃሪር ለሐበሮ። ለምስዳር ተዕዲን እት ትብል ለሸርሐተ ቱርክያ ክምሰል ትትቃወም ህዬ ልትአመር። ጥቁባት ድወል አርዛቅ እብ ዓመት ጋዝ ጠቢዐት ፔትሮል ምግባይ በሐር ህዬ እብ ፍንቲት እግል ለሐንፍላ ወድያሁ ለህለያ መዳላይ አምን ለባካት ዲብ ብቆት ለአከረ ክምሰል ቱ ልትአመር። ለገብአ ረኢስ አሌክሳንደር ሉካሼንኮ እብ ውቅል ክርን ክምሰል ተዐወተ እቱ ለትሸርሐ ሕርያን ምን ዐድል በረ እት ልብል ነክረዩ። ሐቆለ ሕርያን እበ ለቀንጸ ነዓር ሸዐብ ለዐድ መሻክል ስያሰት እቱ አትየት ክምሰል ህሌት ተቃሪር ለአፍህመ። እትሓድ ኤውሮጳ ባስውዱ ፈለህ ለነዓር ዲብ ሕዱዳም ሰብ መዝለዐት መነዕ እግል ትቀርር ክምሰል ትቀድር ሕዙር ሀላ። ምናተ፣ ረኢስ አሌክሳንደር ሉካሼንኮ ዲብ ሕርያን አትባዳይ ክምሰል ይዐለ እንዴ ሸርሐ፣ ምን እትሓድ ኤውሮጳ ለመጸት ሸክወት ነክረያ። ሩስያ እብ ጀህታ፣ ቅዋት ካርጅ ለዲብ ቤላሩስ ክሉቅ ለሀላ ቴለል ክምሰል መሰምስ እንዴ ትነፈዐው እቡ፣ እዴዮም እግል ለአትባይኦ ጀርቦ ክምሰል ህለው እንዴ ሐበረት፣ ለቀድየት መትአታታይ ካርጅ ክምሰል ኢለአትሐዝያ አትአመረት። እሊ እት ቤላሩስ ክሉቅ ለሀላ ነዓር፣ እደ ቅዋት ካርጅ እግል ተሀለቱ ክምሰል ቀድር፣ መሐልሊን ስያሰት ሸርሖ። ኢራን እብ መቅደረት ኖሳ ሐዳይስ ሚሳይላት ክምሰል ጠወረት አትአመረት። እብ አሳስ ሐብሬ ዒማታት አክባር ለዐድ፣ 1400 ኪሎ ሜትር እግል ለሀላ ሀደፍ አክፍ ትጠውር ክምሰል ቀድር፣ ውቁላም ቅያደት ድፋዕ ለዐድ ሕቡራም ህለው። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ኢራን ዝያድ 1000 ኪሎ ሜትር እግል ለሀላ ሀደፍ እግል ልዝበጥ መቅደረት ለቡ ክምሰልቱ ለሸርሐት ውቁላም ቅያደት ሄራር ለወድሕ ክምሰልቱ፣ ረኢስ ሐሰን ሮሓኒ ዮም 20 ኦገስት ዲብ ሀበዩ ሸርሐት አመረ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ኢራን ዲብ ጠወሮተ አስልሐት ትሰጅሎ ትሉሉይ ክምሰል ቀረረት ተቃሪር ለሐብሮ። ከሐይሳም ወሐይሳት መጣብለትና እግለ ሰዓት ለዱል ዐለ አኽባር ከበታዕቱ ኻርጅ ትለታም ሀላ ምሴት በኪተት ምስለ ታርፍ ሀላ በራምጃት።